ओ बा, ई कट्टा पड़्या तका है यहाँ, जीप में लाकीने लई जावाना है, लाकी आवा सोरी वाला वां, ने तारीख फिक्स करीने आवा। ए नाना, अबे थी के तारीख फिक्स करे? हाल तो हगई तो फिक्स वे। वहाँ कट्टा दीने आवा ने सोरी तो देखी ले तू एकाधी बार। मालम पड़े सोरी थारे आशे ही नी आवे। ने भले भी थारे घरे पड़े ने हगई करवा की कोशिश करे ने थारे नी जमे तो कई मतलब फिर? अरे बा, मने सोरी का भाई जी ने सोरी की बाई देखी लिए। दोई बढ़िया है, तो सोरी हाउ वेगा। आप ही सोयाबीन को बिजवारो हाउ ले जाओ, तो सोयाबीन हाउ वे के नी आपणे? बिजवारो हाउ वे, तो सोयाबीन पैदा भी हाउ वेगा के। कदी कदी नारियल ऊपर ती हाउ रे, तो कदी खोरो भी कड़ी जा। का रे तरकला, दो बड़ा वाता करिया तो बीच में थारे बोलवा की कई जरूरत है? चुप रे तू, थारे ती राय नी मांगी है। बड़ो आयो नारियल वारो। ए सोरा पीरिया, ए सोरा, ए ई कट्टा क्यां ती लायो तू? ई कट्टा मेली ने आ कोनी सोरी वाला के वहाँ। ने सोरी देख्या से, जा मेली आ कट्टा बा ने दोई। काकी, मूं भी जाऊं के पीरिया की लाड़ी देखवा। थारे सोरा, जण के देखनी, मने तो देखवा दे पहले। पूरा गांव में वाता कराएंगे। पीरिया के देखनी सोरी तो अने देखवा दे। अने के आशे ई जावे, बस तारीख फिक्स करा, मूं जाऊंगा। अरे लाड़ी, मूं ने पीरियो दोई जीप ती जावा, जो कट्टा मेली आवा सोरी वाला के वां। ओ काकसा, थी करो, जावे जा। थी दो दो बार जाया है वहाँ। अणे ने अणके दोस्त थे दोई जाओ तो, लिपण ले जाओ थारे हंडे। अबे खापरा डोकरा हो गाँव में, कहाँ ले जावा तारीख फिक्स करेगा जी। हमार सोरी देखवा की हिसाब से जाओ तो ना दोई। हो बाई, मूं ने लिपण दोई चल जावा, काकसा रेवा दा इलके। ई दो बार जाया है पहला। ओ पीरूलाल जी, यो खाद एकटो करा में तो मूं हंडे हंडे लेता फरिया थी, हैं? राते, आधी राते खाद लेवा गया तो मूं लइया थी हंडे। ने अबे मेन काम की टेम पे थाको दोस्त लिपण याद आई रो गाओ, हैं? वाह नाना वाह हो, जा तू तो जा। का रे पीरिया, काकसा ती कई खाद लेवा आधी राते क्यां गया था? कण क्यां ती लाया? हाँ, का रे, थने मूं क्यो कोनी, पांच ही कट्टा कण क्यां ती मलिया तू? ए बाई, कोनी, कोनी, तो ई बा है नी बा। अरे, बा के रिश्तेदार है, एड़ा के हार आड़ी थी। वणान दिया माए। राते में गया था, तो वणान क्यो के दन में नी दूं, दन में लोग देखे, तो मारती मांगे। थी राते आई जाओ। वहां ती लाया। अच्छा, या बात है मतलब। अरे बाई, मूं ने काकसा दोई चल जावा के? अरे, लिपण के तो घणो अबार पाणत को काम चाल रियो है, ऊ नी आगा। वणे का भाई जी छोड़े कोनी वणे। अरे, काकसा हुआ आपणे तो, एक बूढ़ो ठाड़ो आदमी हंडे रे नी, तो लोग वात हउ करे आपा ती। छोटो बच्चो भी हंडे रे नी, तो लोग और बात हउ करे। हाँ, ठीक है, जैसी थारी मर्जी। बा ने थी दोई चल जाओ, ने खाद मेल्याओ, ने सोरी देख्या जो, ने हमज में आई जावे, तो रिश्तो पक्को कर्या जो। मैं भी तो जाओ तो काकी, मूं भी जाऊंगा। तू कई करे वहां लवारा मुझू, यही रो, स्कूल जावणो आपणे तो काले। तो पीरिया, ते गाड़ी लीने आ, हाला कट्टा आज ही लाका। हामे वाला के पावा को खुद जमा वी ने यूरिया फूके खेता में के, टेम आई री के जई री? हाँ, मूं लीने हूँ जीप, ये कट्टा मेला पासे आपी। ओ बा, मजो आयी रो नी आयी रो, हवा लागी री ने बाल उड़े नी उड़े थाका। ए पीरिया, बाल तो जवानी में उड़ता था, अबे खापरा पड़ा में के बाल है कई? कई नी उड़े अबे तो कई। अबे तो बाल न बाल। सालवा दे गाड़ी तू तो। ओ बा, पासे गाड़ी में यूरिया कट्टा पड़्या है, थी ऊपर ध्यान राखजो, के गाड़ी रुके करे तो कटे कोई पासे ती फाटक खोलने ध्यान जा। हाँ। ए पीरिया, तू तो होच ही मत कर। यहाँ ऊपर बैठो बैठो सीलम पी रो है मूं। कोई आगा तो वणके हाथ पे सीलम ही सोड़ दूंगा मूं, हाँ। सालवा दे गाड़ी तू तो बनना बहुत। और हाँ, एकाधी फाटक खोल दे, ने हउ बढ़िया गाना लगा, गाना। हउ बढ़िया वाला गाना लगा जे थारी गाड़ी में, मारो टेम पार हो जा ऊपर। ई लो, हुणजो गाना।